शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं है। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। का सालो के टट्टी जावा? हाँ यार, जाणी तो है। साल। अब आओ डब्बो भरी ने, है नी? हाँ ला। अरे सालो कनी यार, तकादो ज्यादा है यार। अरे आई रो, आई रो। साल, डब्बो तो ला भरी ने। यो करे, यो डब्बो। यो डब्बो है? हाँ। गांड धोणी है, गांड। अरे हाँ, मालम है, गांड इज धोणी, के हापड़णो कोनी वां। बस हाँ यार, वेगा वेगा पग ठोक ले यार, थोड़ो मने तकादो ज्यादा है यार। हूं रे तारी बाई रे। ए आई। ए आई, आई। कई आई? कई? ए यार, थाने बाबरू आया ने जाई रा किथे? कौन है तू? थे क्यां जाई रा? टट्टी जावा ने जाई रा यार, टट्टी काठी आई री है। ना जा, ना टट्टी जा। देख रे, देख। अरे मार, रुक। अरे रशीद भाई, धीरे बोलो यार, लिकरी जागा। चलो, चलो यार। यार, ये भी ना आई जा ने पकड़ यार, बहुत खराब कर ओ दादा, ओ, अरे। यार, काठी आई रे। अरे यार, यो आई गयो यार। अरे यार, तू तो, मने टट्टी ज नी आई री यार। यार तू, अरे लाइन जा यार। अरे तू रुको, क्या जा रहा है? तेरे चक्कर में और पेंट खड़े जागा, अकेला जोर की आई री। अरे, आई जा यार। आई जा, आई जा। क्यां जाई रा थे? अरे टट्टी जावा ने जाई रा यार। थे क्यां जाई रा? थे तो बिजनेसमैन आदमी यार। अरे, थे कस तरह आई गया यार, हैं? कई नी यार, मुई थाणे हंडे। क्यां जावां, गोराड़ी? हाँ। मुई थाणे हंडे, और कई यार? चल। थाने कई जरूरत पड़ी गी यार? काई रे? क्या टट्टी जावा ने आई गया डब्बो भरी ने यार। अरे वो कई व्यो के आपणे लेटरिन है ने? हाँ। एरी मा रे, वो व्यो के टेकड़ा आई गया। क्या बात? अरे जदी यार, तमारे कोई खुल्लो सोड़ी गयो, टेकड़ा भरी गया। फिर? आपणा ने असु जमे नी घसड़ पसड़ यार। हाँ। टेकड़ा जावे की टट्टी यार। हाँ यार, वो तो मैं गरीब आदमी, मैं जावां हाँ यार, आई तो रोज यार। अरे हाँ, वो तो है यार। न फिर दूसरों का भी होगा ना, बात चल री यार, अबार आधो बीघो जगह पड़ी अपना कने वा। हाँ। गांव में। हाँ। आदो को और मेरे बैठ लेने, मैं एक बीघा में लेटरिन बनाऊंगा। कई बात कर रहा है, एक बीघा में लेटरिन बनाऊंगा? और कई यार, छोटी पड़ री है यार, वहाँ अबार आधा बीघा थोड़ा में ली। तो वटे कस तर जाओगा यार थे? और सब बड़ो मुर्गो लगा वहाँ पे। कई बात। वो तो थां देखियो कोनी हाल यार। मैं कई नी यार, मैं नहीं देखा। अरे यार, बता तो यार, अपने घर आयो का कभी तो? हाँ, आयो तो नी यार, बंदे। कैसी बनी थकी लेटरिन? बहुत खतरनाक। जय जी। रशीद भाई, ये भी देगी। हाँ यार, रशीद भाई, तो कई भी को, पामणा डब्बो बढ़िया लाया यार, बड़ो यार। अरे हाँ यार, वो तू थन पे आवाज कीदी यार, तू नानो डब्बो लई ने। अरे डब्बो भी क्यां रो यो? क्यां रो? डब्बो अपने गांव में थोड़ी है। तो? अपना दादो है वो, सऊदी सऊदी कई के नी? हाँ, हाँ। म्हारे तो वां ती मंगवा डब्बो। एक काम कर यार, थे तो आम लई जाओ ने वहीं हांग लो यार, मैं आंइज हांग लूं यार। अरे यार, अरे भाई, सालो यार। अरे नहीं यार, थे जाओ यार, मैं आंइज हांग लूं यार। अरे पामणा, पाणी में हमटे अड़ी में पाणी यार। हमटे धोवे यार। अरे पण ये डब्बो मांयती नी धोवां यार। अरे सालो यार। ये तो कई धोगा तो ढेका हो, रोज रोज लाऊं। आपां दो यार, मैं थोड़ा तो तुम टेकड़ा हंगे सा काम तुम बताओ, मैं कोनी है। अपना कई जरूरत आवे, पूछो ही ना। हमणा के यार घरे कांच का बंगला बण्या था। अब देखियो कोनी आणा घर था है। क्यां ने आई होणा रो घर, गांव में नी है। क्यां ने देखियो यार? गांव में नहीं यार, ने है कुड़ाड़ी, बताऊं। जी यार, आ जाजो भाई, चाह पी ने जाजो। क्यां ने आई थाणो कुड़ो? आई हेडलाइन भड़े। अरे कदी थाने ले जाऊं, बताऊं हम, है ने? आगे खसक रे। और कई साली रो पामणा? अरे, वो कई व्यो के। अरे यार, सानोमानो हांगी ले यार तू यार। कां वण टेकड़ा मुंडा में राड़ो दे रो यार। वो हंगवाई नी देगा अबार देख। कई नी केवूं तो। अरे तू हांगी ले यार चुपचाप। अरे कई व्यो के मूं परसु दन ग्यो दिल्ली। हाँ। तो वां वो आपणा अंबानी माते गया। कसो अंबानी? अरे आपणो जियो सिम वाळो। अच्छा वो। हाँ, तो वो माते व्यो के नी यार, पामणा रुकणु पड़ेगा, रात रात रुकी ने जाओ यार, न कई सोरा भी मनवार कर रहा थाणा। असो मनवार कां करी रो थाणा वो? अरे कई कोनी हो, अपना हेडलाइन भड़े भड़े 50 एक जगह देवड़े यार अपना। कई देवड़े? और कई, थोड़ी सस्ती देवड़े दी तो वां वो। प्रेम भाव है और कई यार। जदीज मूं होचूं मैं, अतरा मनवार कां कर रहा है यार? और तो कई मनवार यार, मनवार तो कई यार, पेला री बड़ी अच्छी है यार, यारी दोस्ती बचपन तीज यार। है मतलब तो वा। हाँ देखा, मैं हुणवा में भी आयो तो, सिम लॉन्च वी थी, थाणो नाम तो देखा। हाँ, वो बुलाया तो। मैंने वो लॉन्च करी थी ना। हाँ। कई लॉन्च लॉन्च, तो मने तेड़्यो तो। हाँ। पर वंदन का अपने, अपने तो यार जवा के काम धंधा वाला, आपने ही मालूम है। ऐसे मैंने, हाँ, साल रहा था ना दो चार जहाज। वही चक्कर में मैं अटके तो यार, तो जावणो कोनी। अरे हाँ यार, वो अबार कई 5G सिम सिम करे कोनी? हाँ, हाँ। वा लॉन्च कर रो, तो के रो। हाँ। के नी यार मांगीलाल जी, थाणो नाम राखांगा यार, सिम के कंपनी थाणा नाम री खोलांगा यार, तो। हाँ, बहुत। जरूरत है भी बार करी बात, वंदन राते होने यार। घणो व्यवहार है यार, थाणे दोई रे। जी, है यार, वो पुराना मन कर है यार, देखो, दिल है अपना, और क्या? हाँ यार। ऐसा अकॉर्डिंग अपने भी घणी बात तीन राखा यार। ले, वो भी हमारा भी किदो तो। अरे यार, और भी। हाँ यार, सही कह रहे थे। हाँ, ठोको घणो फेंकी रो है यो तो। अबे यार, तू तो के रो कांच रा बंगला न, वी बंगला न, कई घंटा तीन नी है कने, कई रिंगणा नी है। खाली न्यूज अतरा फबावेगा ये कि बस नी कर। अंबानी ने फंबानी ने, ये नी, ये अंजवारा काटता थका न क्या, कई गाम रे हेर में। हाँ देख यार। जा, हवे रूटीन कद वेगी? ये अबार अपना हंडे आ गया तो कई। कई के रा पामणा? अरे, ये कई थाणी तारीफ कर रहा है कि अतरो पयो है पामणा पे, मने 50-60 हजार उधारा देवड़े दो यार। हाँ, हाँ, वो कर दांगा यार, कदे को। हाँ यार, थे 8 दिन पहला भी क्यां जाई रहा था, थैली हेली लईने? अरे वो वंदन? हाँ। अरे वो तो वंदन यार, वहाँ जाई रहा था आपणा रिश्ता री बात करवा ने। के रिश्ता री? अपने, और कई? अच्छा। आणी मादरसोद ने सोरी दई कुण रो? अरे धीरे धीरे बोलो, क्या? अरे दादा, दादा, हाथ जोड़ ला यार, भई मारे यार, हंगवा दे यार, चैन ती यार। अरे हवेरा हवेरी दिमाग खराब कर दिया। कई के रा पामणा? अरे पामणा, कह रहा है कि कण ती परणी रा है? अरे, अपने कोनी आ, अनुष्का, अनुष्का। ए, तू अनुष्का रो नाम मत लीजे, वो विराट कोहली थारा कनपटा खोल देगा। अरे, अनुष्का कोनी हो, अपने कई यार, वो मिया खलीफा कोनी कई यार? अच्छा, हाँ, वा, वा। देखा मैं वीडियो में। हाँ, वेरे ती। बढ़िया सोरी तो यार। हाँ। अरे, मजे में अपने बचपन में हंडे भणी अपने। हंडे भणी था? सरकारी स्कूल में तो भणी। भैया, वो घर रात कह रखवा जी, पेला ती थे तो वा, घर कर दो। कर ली, हाँ। और कई? वाह यार, माने नी मल री यार, सोरियां यार। अरे रे बढ़िया, घर संधि वही गई यार, मारे रे ना। सही है। क्यां राख्यो मांडो? अरे अपनो कोनी 5 सितारा होटल के के यार? अरे वो 5 स्टार। हाँ। अरे तू डब्बो दे यार मने, यार तू डब्बो दे, ढेका धोवां, ढेका हुकई गया यार। अरे पामणा, रुको तो सही, बात तो हुणो यार। अरे कई घंटा बात हुणां यार, कदी रा यार। अरे यार, समझा करो। बात हुणो यार, बात तो हुणो यार। अरे कई तू जो केगा, हुण्या करांगा कई? आयो जदी रो दे फेंक, दे फेंक यार। वो यार, अरे, तू मूं बात फेंकी रो मत। नहीं, नहीं, मैं फेंकी रा। अरे नी नी, पामणा, थे बात हुणी जाओ यार। अरे, तू तो डब्बो दे दे बस। अरे नहीं वो यार, बात तो हुणी जाओ वो यार। यार। अरे, तू डब्बो दे यार। अरे, मूं नी दूं डब्बो। अरे कई, बात तो हुणो यार, जाओ, पहले नहीं। यार। बात हुणी जाओ पहले यार। देख, मूं भटक फूसिन चल जाऊँ, मम्मी, कुछ नहीं कहा मैं। अरे यार, कई करो पामणा, डब्बो दे यार। अरे यार, देर होगी यार, यो कई है यार। ला डब्बो दे यार तू। हुण्या कर, यो सालियो मूं तो। कोई मतलब नहीं है। क्या ऐसा आदमी लायो तो यार तू। अरे हंडादार है यार। अरे कई हंडादार, मूं अगली वीडियो में लो भी लेगा। सही कह रहा हूँ। कई यार, बात ही नी माने मारो ठोको। हाँ यार, सालो, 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 क्या असो घरे जागा। और कई यार। एक बार अपने मेरे बेटो, थोड़ा बड़ा आदमी मेरे बेटो, कोई बड़ी बात है, नहीं तो क्या है, ज्ञान की बात कर रहा था कई। अरे बेटा क्या, ऐसा बड़ा आदमी बेटा क्या? सही कह रहा हूँ। ये तो अरे, वां नगे पड़ी, उधारा पया मांगी रो तो। हाँ, बात की बात कर, वां तो नगे पड़ी यार। की गई। नहीं यार, उठक बैठक है नी, बड़ा आदमी है, बस यार। बस तो बात। माने से तो कदी अपने हंडे बेटो तो बात ही वे, माने। बेटो अबार तो क्या बेवाणो, एक बैठक पे तो कतरो खर्चो हो जा अपने। हाँ, क्या बात है, वंदन वां वी थी। अच्छा जी। 1 लाख रुपया का साप आया अपने। ये, हाँ, अरे तू यार, आदमी तो यार। ये कई अपना ने और कई कोनी दे। हाँ, ला तो, डबले पानी में दे, साला अपने भी।